जी नमस्कार। अंतरा दी डोगरी पाठशाला च तुंʼदा सारें दा मता मता स्वागत ऐ। दोस्तो, सारें कोला पैह्लें अज्ज तुसें गी टीचर्स डे दियां बड़ियां बड़ियां बधाइयां। अज्ज अस जो कुछ बी आं, जिस बी मुकाम उप्पर पुज्जे दे आं, अगर अस थोह्ड़े मते कामयाब आं, काबिल आं, ते उसदे पिच्छे साढ़े गुरुजनें दा बहुत बड्डा हत्थ ऐ, जेह्ड़े कि असेंगी शेप अप करदे न, असेंगी बिल्ड अप करदे न ते असेंगी इक स्हेई रस्ता दसदे न। अज्ज में सारे गुरुजनें दे चरणें च सादर नमन करनी आं, प्रणाम करनी आं। और इसदे कन्नै गै इक होर खुशखबरी सनाने कोला पैह्लें थोह्ड़ी हारी मेरी गल्ल कि भारतीय संविधान दी अठमीं अनुसूची भारतीय भाशाएं कन्नै संबंध रखदी ऐ। इस अनुसूची बिच 22 भाशां शामल न ते 2003 बिच एह्दे बिच डोगरी भाशा गी, बोडी भाशा, मैथिली भाशा ते संथली भाशा गी बी शामल कीता गेआ, जेह्ड़ी कि साढ़े डोगरें आस्तै बड़ी बड्डी उपलब्धि दी गल्ल ही। और इक होर बहुत बड्डी बधाई असें सारें डोगरें गी कि जे कश्मीरी भाशा, डोगरी भाशा, उर्दू भाशा, अंग्रेजी भाशा ते हिंदी भाशा गी साढ़ी यूटी बिच राजभाशा दा मुकाम मिलेआ, राजभाशा दा दर्जा मिलेआ ऐ। और एह् फैसला केंद्रीय कैबिनेट मीटिंग बिच पिछले बुधवार लैता गेआ। इस फैसले दा अस तहे दिल कन्नै स्वागत करने आं और इस फैसले दी गल्ला में तुसें सारें गी बहुत बहुत बधाई दिन्नी आं। दोस्तो, अज्ज दा मेरा टॉपिक, फ्ही में थोह्ड़ा हारा टाकरी उप्पर गल्ल करना पसंद करगी, की के पिछली इक वीडियो बिच टाकरी आह्ला सब्जैक्ट सारें बड़ा पसंद कीता हा। में अज्ज दोबारा उस सब्जैक्ट गी लेइयै आई आं। एह् तुस दिक्खी सकदे ओ, मेरियां एह् जेह्ड़ियां शीट्स में त्यार कीती दियां न। एह्दे बिच जिʼयां अस कायदा जेह्ड़ा होंदा, साढ़ी इनिशियल बुक होंदी, फर्स्ट बिच अस पढ़ने आं, किʼयां अस स्वर ते व्यंजनें गी जोड़ियै शब्द बनाने आं, शब्द रचना किʼयां करने आं, ते उस स्हाब कन्नै में पिछले बारी जेह्ड़े अल्फाबेट्स तुसें गी दस्से हे टाकरी दे, उʼनें गी जोड़ियै में एह् शब्द बनाए दे न। एह् तुस दिक्खी सकदे ओ, अ, न, आ दी मात्रा, एह् आ दी मात्रा ऐ ते एह् र, एह् बनी गेआ अनार। अ, आ दी मात्रा, म, आम। इ, एह् दिक्खो तुस, इ च इक बिंदी ऐ ते बड्डी ई च दो बिंदियां न। इ, म, ल ते बड्डी ई दी मात्रा। जिʼयां अस देवनागरी लिपि बिच बड्डी ई दी मात्रा इʼयां लैन्ने आं, इʼयां गै टाकरी बिच बी बड्डी ई दी मात्रा इʼयै जेही चलदी ऐ। बाकी मात्राएं बिच फर्क ऐ, जिʼयां तुस दिखदे ओ, आ दी मात्रा एह् ऐ ते ऊ दी मात्रा इʼयां ऐ, पर ई दी मात्रा सेम चलदी ऐ। एह् आई ऐ इमली। हून एह् बड्डी ई ऐ ते इत्थै दो डॉट्स न, बड्डी ई, ख, ईख। फिर आई गेआ उल्लू, उ, ल, ते बड्डा ऊ ऐ, इस गल्ला एह् दो अर्ध चंद्रमा एह्दे बिच लग्गे दे, थल्लै तुस दिक्खी सकदे ओ, दो डंडियां न। एह् आई गेआ बड्डे ऊ दी मात्रा, उल्लू। फिर ऊन, एह् बड्डा ऊ ऐ, ते न, ऊन। एड़ी, एह् ए ऐ, ते एह् ड़, ते एह् बड्डी ई दी मात्रा, एड़ी। इʼयां गै ऐनक, एह् बड्डी ए, जेल्लै बड्डी ए पानी, एह् निक्की ए च दिक्खी लैओ, सिर्फ ए ऐ, ते बड्डी ए च उप्पर एह्दे एह् आई, छत्त आई एह्दी। ऐनक, ऐनक। एह् किश साढ़े जेह्ड़े टाकरी दे में जोड़ियै जेह्ड़े शब्द बनाने दी कोशश कीती दी ऐ, एह् तुस दिक्खी सकदे ओ। ओखली, एह् ओ, एम दी जेह्ड़ी तुस दिखदे ओ, ओ, ख, ल, ई, ओखली। औरत, हून एह् जेह्ड़ा डबल एम ऐ, इक एह् उप्पर तुस दिक्खो, दो चिन्ह आई गे, एह्दा मतलब एह् बड्डा ओ ऐ, औ, र, त, औरत। फिर आई गेआ अं, अं, ग, ते बड्डा ऊ च एह् दो डंडियां आइयां थल्लै, दो अर्धचंद्रमा आई गे, र, एह् बनी गेआ साढ़ा अंगूर। इʼयां गै होर, किश होर शीट्स, जिʼयां मात्रा में अगर तुसें गी दस्सने दी कोशश करनी आं, मात्रा, क में वर्ण ले दा ऐ, और सारियां मात्रा में ओह्दे उप्पर गै लाई लाइयै दिक्खी दी ऐ, किʼयां आ दी मात्रा बनदी, किʼयां ई दी मात्रा बनदी, एह् तुस दिक्खी सकदे ओ। सारें बिच क ऐ, एह् आ दी मात्रा ऐ, क, आ, का। एह् निक्की इ दिक्खी लैओ तुस, एह् देवनागरी बिच बी अस इʼयां गै लिखने आं, निक्की इ इस साइड, ते एह्दे बिच बी निक्की इ, कि। फ्ही आई गेआ बड्डी ई दी मात्रा, ते इʼयां गै आई। एह् निक्का कु आई गेआ, कु, एह् क ते उ, कु। एह् आई गेआ कू, बड्डा ऊ, क ते दो मात्रा आइयां, ऊ, कू। एह् ए दी मात्रा ऐ ते सिंगल डंडी आई, के। एह् ऐ, दो मात्रा आइयां, कै। हून को, इक आई गेआ एम, को। जेल्लै औ ऐ ते औ च दो आई गे, डबल होई गेआ, इʼयां गै आई गेआ ङ। एह् हियां साढ़ियां टाकरी दियां मात्राएं दी जानकारी। और इसदे कन्नै गै एह् तुस दिक्खी सकदे ओ, एह् जिʼयां मात्राएं दे चिʼन्न न, एह् बी में शीट्स बनाई दियां न, एह् तुस दिक्खी सकदे ओ, एह् सिर्फ चिʼन्न न। एह्दे कन्नै में देवनागरी च लिखे दा ताकि पढ़ने च असानी होऐ। जी, एह् ही टाकरी दी स्क्रिप्ट दी जानकारी। और में चाह्गी कि अस इस लिपि गी दोबारा सिक्खने दी कोशिश करचै, सारे सिक्खन, सारे जानन, ताकि जेह्ड़ा इतिहास दी गोदी बिच साढ़ा जेह्ड़ी स्क्रिप्ट ऐ, जेह्ड़ी सुत्ती दी ऐ, उसी अस दोबारा फॉर्म बिच लाचै और अस अपनी जड़ें तक पुज्जी सकचै, की के साढ़ा विरसा जेह्ड़ा ऐ, ओह् इस स्क्रिप्ट दी गोदी बिच बड़ा सारा हिस्सा साढ़ा उत्थें ऐ। दोस्तो, टाकरी लिपि बड़ी परानी ऐ, बड़ी प्राचीन लिपि ऐ। अगर अस गल्ल करचै इसदे परिवार दी, तां टाकरी लिपि शारदा लिपि चा आई दी ते शारदा ब्राह्मी लिपि चा आई दी, जेह्ड़ी के 9मीं ते 10मीं शताब्दी दियां लिपियां न। बड़ी प्राउड दी गल्ल ऐ। और एह्दे कोला बी ज़्यादा अच्छी गल्ल एह् ऐ कि जेह्ड़ी टाकरी स्क्रिप्ट ऐ, ओह् ऑफिशियल लैंग्वेज रेह्दी ऐ साढ़े जम्मू कश्मीर दी। पोस्टेज स्टैंप्स बगैरा ते लैटर्स ड्राफ्टिंग, सारी कॉरस्पॉन्डेंस, कम्म सारा टाकरी लिपि बिच होंदा होंदा हा। बड़ी खूबसूरत लिपि ऐ। इसदे बिच्चा एह्दियां, एह् मेन फॉर्म आई गेई टाकरी, जेह्ड़ी मेन स्क्रिप्ट आई गेई, एह्दे बिच्चा गै दो फॉर्म्स निकलदियां न, इक चंबा ते इक डोगरे अक्खर, जेह्ड़े कि डोगरे अक्खर इत्थें अज्ज बी प्रचलित न। और इत्थें दे जेह्ड़े व्यवसायी न, ओह् अपने बेही खाते डोगरी अक्खरें बिच मेनटेन करदे न। और जेह्ड़े, मतलब, में चाह्गी कि ओह् डोगरा अक्खर जेह्ड़े, ओह् सारे समझन, उʼनेंगी सिक्खन ते उʼनेंगी अग्गें चलान। इसदे कन्नै गै टाकरी उप्पर, टाकरी जेह्ड़े वर्ण न, ओह् 54, 54 वर्ण न टाकरी बिच, जेह्दे बिच के 14 वर्ण गुरुमुखी न ते पंज इसदे अपने, पंज देवनागरी बिच्चा न, बाकी सारे वर्ण इसदे अपने न। 54 चा 14 गुरुमुखी ते ओह्दे चा पंज देवनागरी। एह् ही मेरी गल्लबात टाकरी स्क्रिप्ट उप्पर। ते इसदे कन्नै गै में तुसें सारें गी मता मता धन्नवाद करनी आं, जेह्ड़े तुस मेरी वीडियोज़ गी दिक्खने ओ, पसंद करने ओ, कमैंट्स करने ओ, और एह्दे कन्नै वाकई बड़ा उत्साह मिलदा, बड़ी खुशी होंदी ऐ। ते इसदे कन्नै गै मिगी इजाज़त देओ, अगले हफ्तै होर कोई जानकारी लेइयै आह्गी। तुंʼदा बहुत बहुत शुक्रिया, धन्नवाद।